नमस्कार, हम जनगणना के लिए आए हैं। आप ही का नाम गुड्डी देवी है? ओ दादा, नाम ज रही गया, अबे तो कई कोनी। कहाँ आया थे, काय बात है, लिखी रहा न, कई करी रहा हो, हैं? कई लिखिन जाई रहा हो? हम सरकार की तरफ से आए हैं जनगणना के लिए। हम आपसे सवाल पूछेंगे, आप बताना हमें क्या क्या है। ओ, कई लिखो, नी तो पेंशन मली री मने, के नी मारे कोपन है, के कई कोनी, नी धान चून मले, कई कोनी मने। थोड़ा बहुत मारे पया मले, तो मारे तमाकू रा ने अड़ी रे खर्चा लिखिन जा। अच्छा, बताना, ये मकान आपके पक्का है कि कच्चा है कि कैसा क्या है? यो हमें नगे आई रू, यो कई नगे आई रू, यो ले, लिखी लो, देख लो, टापरू है। पक्कू ने कच्चू कई लिखाणू है, हमें था, हमें नगे आई रू, लिखोगे? सब रे कुटिया आई गी, मारे कुटिया तो आई कोनी ने, हैं, लिखी लिखी जाई रहा, कुटिया आवे, कोई काई कुटिया आवे, कुटिया लिखी रहा कई? नहीं, नहीं, इसके लिए आपको पंचायत में बात करनी पड़ेगी, हम तो बस जनगणना के लिए। तो फिर कहाँ लिखी रहा है? कितने जने हैं घर में आपके? ओ, घर में तो दो जना तो मैं है, ने दो जना वी है, नानो ने नी लाड़ी। ओ, कोई लखणा नहीं है, ने कई कोनी। दन भर मोबाइल में देखे, दन भर मोबाइल में देखे। ओ, मु तो कड़ी आगे कहूँ कोनी के लड़ाई वेगा, के एक ज लाड़ी है ना, वास्ता ही कोनी है, खराब वेगा। वाह, मेरा हो गया, मैं चलता हूँ। ए, क्या हो, रुको, हुणो सही, डबो सही, यो भी लिखी जाजो, सरकार ने नगे तो पड़े। अरे, अरे, मैं चलता हूँ। ए, ऐसा कैसा रे, ऊंधा सुंधा लिखी जाए, रुको, हुणो मारी बात, कई कही रही हूँ। यानी, दूध लावा नी, आधो किलो दूध लावा, तो वणा रे तो हाउ हाउ दूध काढ़ ले, ने वणी में साव करीन पिए, ने मणा ने नी, पाणी जोर मिलाईने पावे। अरे नहीं, क्यों तो। अरे नहीं क्यों है तू?